Lekilal ta vo'oxuk, hermano, más. Jech k'u xa laj kaltik ech' semana ke oy 613 leyes xchi'uk incisos. Ti incisoe, ak'o mi jun ti leye, pero chk'obin batel ya'yejal. Ja' ta jchantik tana li' une, porke ep nan buch'u tsjak' bi k'u cha'al toj e'no ep, 600 leyes. 613. Toj e'no ep, pe ti slikebe jun bu lik tal. Ti slikebe xu' van xkaltik pues ja' no 10 mantal, ja' te slik tal skotol. 10 mantale te oy ta xchibal svun Moisés, sbiinoj Éxodo kapítulo 3 al 17. Te chata lok'el skotol, y melel no'oxe. Me achikinta lek, me laj ka'itik lek one, pues ja' ono'ox tey ti uni 10 mantale yak'oj ti Diose. Ja' ono'ox ti va' 613 leyes ne, ja' no' komo epaj batel one. Epaj batel, k'elavil un, y ko'ol te chk'ot skotol un. Un ejemplo no'ox chakak'bot un. Tsako alapicero, akuaderno, ts'ibao. Ejemplo no'ox chakak'bot, Éxodo 23. K'usi chk'opoj te ta Éxodo 23, verso 10 y 11? K'usi chk'opoj tey? Chk'opoj ta banomil. K'u yelan ta pikel ti banomile, ti osile. Xi chale: 6 ja'vil chats'un ta banomil ti k'usi chats'une. Chatambe yuni sat un, ta yukubal ja'vil ne mu xa stak' xapik un, ta skux ti banomil ek' one. Entonces también slajesik, ja' ve'uk un ti chonbolom ek' one. Ja' me jech chapas k'usuk ats'un li' ta sba ti banomile. Va yelan ta tijel, ta pikel ti banomile, ta lokel, ta ts'unel. Entonces ti 613 leyes tey también tsakal k'u yelan ta tunesel ti banomile. Tey, pero solel ta kaxlan k'op ne ja' sbi profecía. Oy sk'eloltak k'u cha'al yo' va yelan chal li sk'op Dios ne. Oy sk'eloltak un, oy k'u cha'al. Chavak' kuenta li vakibe, número 6e, ti número 6e xlok' smelol, entonces vo'ot chatunes, vo'ot chapik, yak'ojbot ta avok ta ak'ob ti Diose. Número 6. Ora número 7 one, mas el séptimo año, xi one. Xka'itik xa k'usi número 7. Smakoj no'ox milenio xtok. Es una grande profecía. Por eso yu'un no'ox sk'an entonces chanel. Pero bueno, naka no'ox ta jamanojben k'usi ti 613 mas ti leyese, pe k'usi ta jek taje. Ep ta tos. Pero slikebal laj xa kalboxuk. Ahora ba k'elavil Levítiko 19:19. Te chalbotik Levítiko 19:19. K'usi chal? Chk'opoj ke mu la stak' skap sba li chonbolome. Mu la stak' yan o chonbolom ti stote, yan o chonbolom li sme'e. Es una profecía. Muk'ul profecía tey. Kalojantik xa mal taj one, ja' xa no'ox li'e. Ja' ti pregunta, an k'usi ti 613 leyes ne? K'usi ja' no'ox ta jcha'altik mantale, albil xa ma li'e. Ep ta velta kalojtik, mi hermano. Mu stak' skap sba chik' sbaik li vinike li antse. Ja' ono'ox chava'i li'. Junjun li bu chk'ote, ta 10 mantal chk'ot skotol. Li'e chk'opoj ta chonbolom, mu stak' skap sba. Un ejemplo, li xik' sbaik ti uni chonbolometik ek'e. Jun mol vakax xchi'uk junuk me' ka'. Pues mu stak' ya'uk. Jech la ti jch'unolajel taj mi ya'ibe sjam smelol ek' ne. Likem tal ta 10 mantal ma taj ne. Bueno, ta sk'an ta jk'eltik, jk'el batik. Y te ono te 19:19 ne. Ma'uk no ta chonbolom. Chk'opoj ta tz'unubil. Ti k'usi chatz'un ta banomile. Mu me kapluk xatik' ochel atz'unube, xatz'unubaje. Jtos no'ox me xatz'un ochel. Mu me stak' cha'tos xatik' ochel atz'unubal ta banomil. Ja' ono'ox xka', mi lijk'opoj ta chonbolom, mi lijk'opoj ta tz'unubal, mi lijk'opoj ta vinik ants ke mu buch'uk no'ox xik' sba, k'usuk no'ox jeltos xch'unbenal yu'un. Ja'ik chava' taj, ko'ol xk'ot ta lok'el skotol. Y otro jtos mi chava' kuenta. Ali ak'u'e. Li k'usi chalape. Mu me jk'antik jeltos li ak'u'. Jeltos s'iloal. Jeltos stelail. Sino ke jun k'o me tela, mu me stak' chib. Ko'ol k'ot mi lijk'opoj ta chonbolom, mi lijk'opoj ta tz'unubal, k'usi jtz'untik ta banomil. Y ti mi jk'opoj ta k'u'il. Ja' ono la xtok profecíaetik. Y ko'ol sk'oteb ta lok'el. Entonces por eso k'usi achkalin laka ta jam nopbentik. Y mi lijk'opojotik tey ta mtet no'ox te ta 23, 19:23 yu'un Levítiko. K'usi chal. K'opoj k'u yelan ta tz'unel ti sate'e. K'u yelan ta pikel ti banomile. Komo ke toj yan ya'luk a. Mu na' mi o xava'ik ti primicia. Ali primicia. Ka'binoj vu'un yalojik no'oxe. Ich'o tal a primicia. Sba sat. K'usi chatambe sat ali asate'. Hasta ino' xka'binoj. Pero k'elavil li verso 23 ne, 19:23 yu'un Levítiko. Mo'oj. 3 avil mu'yuk ta pikel. Mu'yuk ta tulbel sat. Ak'o mi jbej cha'bej te tuchul ti pobre ste'e. Pe mu stak' xalo'. Mu stak' xatul. Mucho menos xavak'be Kajvaltik. Ti chal ta 23. Porke ti 3 avile incircunciso la ek. Te' me chijk'opoj. 3 avile. Mu la stak' xalo'. Mu la stak' xavak'be Kajvaltik. Porke incircunciso la. Tspas circuncisión ti te' eke. Ta na. Pero profecía, hermano. Ma'uk bats'i te', profecía. Por eso persa sk'an chanel. Persa sk'an oyuk profecía yu'un li vinike, li antse. Kalojtik xa ma taje. Entonces hasta li te'e incircunciso. Ti chal chavil ne, 3 avil mu stak' xalo'. Mu stak' xavak'be Kajvaltik. Ta xchanibal avil ne yu'un Kajvaltik un, ma'uk avu'un vo'ot un. Yu'un Kajvaltik un ta xchanibal avil ne. Ja' primicia. Yo'obal avil ne vo'ot avu'un ek u. Bueno. Spas formar parte de los 613 ti leyes taj ne. Ta na. Pero sk'an lek a'yel. Sk'an jun k'usi ta jchantik o hasta xk'ot ta lok'el. Orita chakabot tale k'usitik stz'akij o ti 613 leyese. Jich oxa ja' no' chakalboxuk taje. Ahora Éxodo 25 verso 8, verso 40. Ma'uk xa banomil u. Ma'uk xa k'u'il u. Ma'uk xa chonbolom u. Ma'uk xa k'usi u. Chk'opoj xa ta ch'ulna u. Ta kaxlan k'ope a' sbi santuario. Ahora te ta tael u k'u smuk'ul, k'usi material, mi k'usuk no' xu' sva'anik o, oy mi k'usi smaterialil ti temploe. K'u smuk'ul un. Ep ta vel ta kalojbot ta mantal ma taje hasta jna'oj to ta jtunes a los Hebreos 9:1 en adelante. Oy sbi lugar santo, lugar santísimo, oy atrio. Chanojantik. Entonces, pero tspas formar parte de los 613 leyes. Santuario xa chijk'opoj, templo maltajone. Pero mi rijk'opoj solel detalladone, oy to k'usi sk'an un. Jayib yoyal, mi ti yoyalne, jayib skastiyoal ta kaxlan k'opne, jayib skastiyoal, jayib yoyal. Mu jechuk na' ti k'uyapal jk'antik xtoke. Mo'oj, jayib yoyal meltsajem ti ch'ul nae. K'u cha'al ti hasta yoyal sk'an na'el jayibone. Pero li k'usi no' chkak' ana' li k'ak'al tanal yo'one hasta ti bay temploe, santuarione, ch'ul na sbi ku'untikone. Entonces te tik'il ta 613 leyes. Ahora Éxodo 27 sjunul kapítulo, Éxodo 30 sjunul kapítulo. ¿K'usi ta jtatik tey? Tey chata. Entonces ta atrio, yamak'il ti temploe. ¿K'usi x'ayan tey? Tey chal tey ta Éxodo 27, Éxodo 30 sjunul kapítulo. ¿K'usi x'ayan tey ti ta yamak'il ti temploe? Mi lij'och xa batel ta lugar santo, ¿k'usi x'ayan tey ta lugar santo? Lijbabat ta lugar santísimo. ¿K'usi x'ayan tey ta lugar santísimo? ¿Buch'u no'ox xu' xk'ot tey ta atrio, yamak'il? ¿Buch'u xu' x'och batel ta lugar santo? ¿Buch'u xu' x'och batel ta lugar santísimo? Te chal skotol un. Ja' me tajone li'e. Ta jun no'ox texto chak'botale y yik'ex bat 20, 30 incisos tanil. Entonces ja' me tspas formar parte de las 613 leyes. Yo' chakalbox bi tal ya'ti, pe k'usi tuje no'ox epe, jal xiike, pe k'u cha'al ti tuje no'ox epe. Laj xa kal xa ono'ox semana. Es ke oy s'incisoaltak. Ma'uk no' jun, sino ke oy s'inciso. Entonces li'one te chalbot ti ba Éxodo 27 sjunul kapítulo, 30 sjunul kapítulo. Te chayalbot k'u yelan, bu oyik ti smueblealtake, ti mexae, ti yavil ak'alne, bu chik'ik ti chije, bu stuchleb ti kase. Skotol te chayalbot un. Y k'usi material tsmeltsaj o ti altare. Mu jna' mi aviloj xa, mu la stak' ti mi uxkubtik ton jlatstik o muyel ti altare. Mo'oj, lek la ch'ulul ton, pe mu stak' xajos, mu stak' xach'ul. Jech xa ch'ulbil chata tal skotol tajone. Muk'tikil profeciaetik un mi kaybetik sjam smelolne. Por eso tuje no'ox ep chanubtasel te chal un. Ahora babatkutik mas un, Éxodo sjunul kapítulo 5, sjunul kapítulo 6, sjunul kapítulo 7. Oxim to kapítulo te chata. Chk'opoj ta puro sakrificio. Ti sakrificione te chal k'u yelan chak'bik smoton ti Diosne. Y te chal mu stak' mi ch'abal lek chak'bik smoton ti Kajvaltikone. Mu la stak' un koxov, mu la stak' un ma'sat, mu la stak' mi li k'asem yok sk'ob, mu la stak' mi li syojovil. Lek la ta ak'bel smoton ti Diose. K'usi ta utel ti mi li yuni me', porke li Biblia chal ti olok ti sakrificioe yuni tot ti un chon bolome. Pe ati jech uni yuni me' babel wil ta lok'elne. Ahora tey noxtok yan pe mi tojbil ak'bil sprimiciail chon bolom ti animal inmundo ek'ne. Te chal skotol tajne, ja' me ti liyetik ta ch'aktik ta chikintatik. K'usi chalbotik ti bibliaune tey chata. Y oy k'usi xlok' smelol k'u cha'al ti oy inmundo une, k'u cha'al ti oy limpio une, k'u cha'al ti muk' chich' ak'bel kajvaltikone, chich' ak'bel o mi ch'abal ti inmundo ek'one ti kajvaltikne. Skotol tajone pero vo'otik xa ta jots'ol sa'tik, ta jots'ol jak'tik un. Ep to chanubtasel te mukajtik un, ja' no mi laj kak'bej batik oportunidad ne. Bueno, naka ta jtitunbot no'ox tal pe k'usi ti vakib ciento chik oxib, vakib cien chik oxlajuneb to más ti leye, pe k'u cha'al va' to yelane. Bueno, naka chakalbot k'usitik. Tey ta Éxodo 28:1 xyal batel ta mekon. Xana' k'usi chal te, chk'opoj ta sacerdotes, chk'opoj ta paleal. Te chalbotikone, li'e mu me buch'uuk no'ox xkom ta paleal. Mu ch'uk la buch'uuk no'ox, ja' no'ox la aarónicos. Yalab snich'nab aarónicoe, pues yu'un Aarón stot. Va'ne, xik' la yalab snich'nab un mi la ak'el bu snitilul ti Aarón e, snitilul levita. Mi buch'uk no' levita xtok, porke li levita une oy oxbo' snich'on. Mi buch'uk no' xu' x'och eli x'abtelan ti oxbo' snich'nab ne. K'usuk no' spas, mo'oj, oy yabtel bankilal, oy yabtel k'usi xu' spas o'lol kerem, oy yabtel k'usi xu' spas slajeb kerem. Por eso ja' sbi orden sacerdotal. Sk'u'ik, mu jechuk no' k'usuk k'u'ilal slapik. Te chal ti bu laj xa kalbote, sjunul kapítulo 28 te chalbot. Sve'el, mu k'usuk no' suk ta yeik. Va, yoxibal xa ta anil u, mu k'usuk no' suk ta yeik. Sk'u'ik, sve'elik y buch'u chkom ta paleal, bu chlik tal ti sts'unubale. Laj xa kaltik levitas, aarónicos. Ahora ma'uk no'ox un, mi buch'uk no' antsil xu' xik'ik. Te chal sjunul kapítulo 28, ti pale mi buch'uk no' xik', mo'oj, hasta yajnil. Sk'an k'elel, tiene ke tsk'elik snup xchi'ilik ti paletike. Te chalbot skotolul, chanib to k'usi ta ch'akel batel, ta k'elel batel, sve'el, sk'u', snup xchi'il y buy snitilul xlok' tal ti paletike. Te chalbot mi jots'ol k'eltik avil ti bu laj kalbot ta Éxodo 28 ne, puro paleal xk'opoj un. Por eso tspasoj formar parte los 613 leyes. Ahora Éxodo 12. Pe ta jk'elbot no'ox 44, 12:44. Tiene ke chk'opoj ta cirkuncisión. Spas formar parte entonces 613 leyes ti cirkuncisión eke. Tana, pero sk'an jak'el xtok un buch'u stsak ti cirkuncisión one. Buch'uk no' lumal, otro jun one, ti buch'u stsak ti cirkuncisión e y persa chich' pasel ti cirkuncisión e. Pe kalojtik xa ta mandal maline, persa chich' pasel ti cirkuncisión e. Buch'u spas, buch'u eli, buch'u ti chbojvane, porke yu'un oy bojel matajne. Buch'u chboj y jayib olole, mi olol mi muk' xa ti tspas cirkuncisione. Entonces te chal sk'u'ik tajone, ta jtos no'ox chijlo'ilaj oyuk buch'u sjak'e. Ja' to'on, porke mi mu'yuk buch'u sjak' ne pues, yu'un nan sna'ik un. Yo mu'yuk buch'u sjak'e, xi ti xchapenal ne. Ts'ijil ti públiko ne. Oyuk aba buch'u sjak' ne. K'u smuk'ul ti olole chich' ti cirkuncisione. Ana' buch'u chak' ti cirkuncisione. K'el ti k'usi chal ti biblia ne. Li'e porke resumen no'ox ta jpasan k'usitik los 613 leyes. Ke komo mu'yuk buch'u sjak' xtokone, entonces xch'ay xa ta jol k'usi ta jchantik batel más ok'om cha'ej. Ahora también tik'il ta eli ta 613 leyes. Deuteronomio 1 hasta el 13, ma jts'iba no'ox tal une. Deuteronomio 19:1 al 13. Chk'opoj ta ciudad de refugio. Ti ciudad de refugio, mi oy la buch'u milvan, stak' la xjatav, stak' la xba snak' sba. Oy la lum, jteklum bu ba snak' sba. Pe mu me xapas konfundir. Mu me xaval de ke yu'un entonces pe ti jmilvanej milbil xlajone. Jech chal la Biblia. Pero li'e ja' la ti buch'u xmilvan por yerro. Yerro, ma'uk me hierro. Jutuk mu xko'lajtak ma taje. Yerro xlik ta Y, E, doble R y una O. Yerro. Entonces, en otras palabras, el yerro xi, quiere decir error. Milvan por error. Por komo mu'yuk snopoj xmilvan y cham yu'un one, entonces oy ciudad de refugio. Mu xapas konfundir. Mu xaval de ke pero no matarás xi la ley. Jech, pero yan sk'oplal matar con yerro. Entonces, con mató por error. Ese es otro asunto. Pero k'u cha'al xkale, jujubel li k'usi chkaltik tana li'one. Stak' epajesel, ich lok' yu'un dudas, chlok' yu'un preguntas ti oyuk buch'u sjak', oyuk buch'u k'usitik xi one. Svules ta joltik y ta jchantik. Y así sbi ciudades de refugio. Bueno, y ma'uk no'ox, Números 19:1 al 13. 19:1 al 13. K'usi te chal? Chk'opoj ta it'ixal. Ochem ta ley también ti it'ixal ek'e. Ochem mi lik k'opoj ta it'ixale. Ja' me chavil k'u cha'al jkuxlejtik li'e, jech chik vo'ne ek u. Oy stsak sbaik no'ox ta it'ixal. Taje nupul ts'akal me chk'opoj u. Taje li it'ixal li'e. Ma'uk me ti it'ixal yu'un Dios ne, porke te me ti it'ixal yu'un Dios ek'e. Fíjate. Chvul ta jol orita este ali Segunda de Corintios 11:2. Chvul ta jol tani: Porque os celo con el celo de Dios. Entonces ti Dios ek'e oy sna' xit'ixaj. Jech, pe mu xko'laj chak k'ucha'al vo'otike. Entonces li'one it'ixal sba banomil. Li'e it'ixal yu'un viniketik antsetik, li' chk'opoj ta Números 5, xlik ta 11 hasta 31. Te chk'opoj ta it'ixal, pero oy xchapanel, oy jchapanvanej. Tiene ke xchikintaik buch'u ali oy srazonal yu'un, buch'u chbaj ta k'ok', buch'u kolem chkom, buch'u staoj chk'ot smul. Ja' te, ja' me ali inciso xichi chava'e. Ja' tajone, tiene ke xchotijik, oy jchapanvanej, buch'u kolem chkom, buch'u staoj chk'ot smul, buch'u chbat ta chukel, mi chukel sta o, o mi ali tojbil, mi stak' tojel ta tak'in. Ja' incisoetik tajone, ep k'usi xijlo'elajo. Oy to ya'yejal más, li ta bats'i k'ope incisoe ja' ti oy to ya'yejal máse. Li'e naka no' chkak' ana'ik k'usitik ti 613 leyes ti k'u cha'al laj xa kaltik etsemanone, pe k'usitik ja'ik tanatajme. It'ixal mi lik k'opojone ep to ya'yejal xtok un. Ep to ya'yejal, oy to k'usi ali svinajeb ti mi melel ti oy ti mulile, oy pale yich'oj yabtel, ja' ch sk'el, ja' chchapan. Para ke jk'eltik buch'u xbaj ta k'ok', buch'u melel xk'opoj, buch'u naka tsnop, buch'u melel jech, buch'u mechuk ti smule. Ja' jech tanatajone. Ahora, Levíticos 25:6. Chk'opoj también, oy ley yu'un extranjero, oy ley yu'un ali siervo. Siervoe, ja' xchik'ucha' esclavitud, ke también li' ta verso 39 al 43 yu'un Levítico 25:39 al 43. Chk'opoj ta esclavitud. Entonces, oy sleyik ta jujuntal, oy sleyalik sventa jtojel, buch'u tsa' jtojel abtel. Oy sleyal jyanlum, jech'elbe, pe xtal chi'invanuk ta naklej ta stojol ti israeletike. Oy sleyal, le' te chal k'usitik leyaletik un. Y oy sleyal buch'u manbil ta tak'in, ma'uk xa no mosovil, yu'un yich' manel o. También oy sleyal k'u yelan ti derechoetik ta stojolik ti buch'u manbilik o ta tak'ine. Y ti buch'u naka no mosovinbile. Y ti buch'u entonces extranjeroe, jech'elbe, yanlume. Entonces skotol oy leyetik, ja' tspas formar parte ti 613 leyes tanatajane. Ma'uk noj tos un, epal tos li mensaje kich'oj tal tal li'ne. Pe k'usitik, xi ti sjak'benalne, pe k'usitik to eno ep chka' ti 613 leyesne, k'usitik? Ja' yakalun ta yalel un. Ja'ik me tana tajone. Deuteronomio 20, 1 al 20. Chk'opoj ta guerra, chk'opoj ta leto, chk'opoj ta milbail. Entonces oy sleyal ek', oy sleyal, spas formar parte de las 613 leyes. Spas formar parte xchi'uk incisoetak un, swenta ley de la guerra. Ley de la guerra one, te yu'un xvinaj ti buch'u xbat ta leto one. Te chal un ti buch'u xbat ta leto one. Mi ak'xto yik'oj sbaike, mus ta la mu la stak' xbat ta leto. Oy sjabilal k'u sjalil xa nupul ts'akal, mi k'ot xa ta pasel jech ti sjabilalne, xu' xa xbat ta leto. Y skotol jech chak tane. Y ti j'ak' letone oy jva'lej yu'unik un. Y ti jva'lej yu'unik une, mi naka tspas mantal, batanik, oy la me leto, mi xi un? Mo'oj stak'obil une, ja' ba'be chbat, ja' cabeza de convoy, ja' ba'be chbein batel, xbuset tal ti j'ak' leto ta spat ta xokone. Pero primero ti líder ne, primero ba'be chbat un, ja' chal la ley. Ahora k'opojkutik ta milbanej un. Mi lik k'opoj ta milbanej yu'un me chmilban xa ti letone, ti guerraone. Yu'un chmilban un. Ahora milbananik, mi xi ti buch'u jolilne? Mo'oj, primero la ta syales sk'ob. Primero la me chak' un para ke naka xa chchan tal ti yan ek' one. Pero primero tsyales sk'ob ti bankilal ne, ti jnitbanej ne, ti jolil ne. Ley de la guerra ma' tajone. Pero mu me jwawimtastik, xanopbeikon, pe mu xamilban xi chka' li bibliane. Por eso la xa kal na ka, oy ya'yejal ma taje. K'u cha'al ti va'elan chk'opoj ti bibliane, ti k'ak'al tana li'one, k'usi xlok' smelol un? Ja' sbi tajone. Es cuestión de especificarlo, xi ta kaxlan k'opne. Yu'un ono'ox sk'an ti buch'u jech yo'ntone. Stsijbuj, xchotan sba. K'u cha'al ti va'i ts'ibabil ti bibliane. Oy to leto ti k'ak'al tana li'e? Ch'abal xa ti leto k'ak'al tana li'e? Sigue, mi lijk'opoj ta letoe. Sigue. Ep ta bel, avabinoj sk'op Dios. Mu'yuk jkontratik buch'u bek' o sbek'tal, buch'u xch'ich'el. Ja' li buch'u ta ik' chanabe. Ahí está mero xa bankilal enemigo ma' tajone. Ahora te chtal ti jayin bolol ta spat xokon ek' one. Jun mensaje mas ma taje. Pero ojala ke ka'ybetik sjam smelole. Yu'un oy smelol tak ta kaxlan k'ope, kasi naka profecía skotol ma tajone. Pero buch'u xchopol k'opojone, mechuk, xi. Mechuk porke mu'yuk cha'be smelol k'usi chalbe smelol ti sk'op smantal Kajvaltike. Ja' te li problema. Levítico 15, sjunul kapítulo. Chk'opoj ta inmundicia. Ti inmundiciane k'usi? Ora si chk'opoj. K'opojkutik k'u cha'al li ants jujun u yu'unike. Ja' inmundicia le'ne. Ja' inmundicia. Ta yan versión chalne inmundiciane, flujo. Pues flujo no viene de otro, mu xtal de otro flujo, de otro líquido. Pues biblia chal flujo de sangre. Pues entonces eso es la inmundicia. Ja' tajone, skotol entonces ep ya'yejal ti inmundicia chijk'opojne, ti flujo mi lijk'opojne. Ep ya'yejal un. Entonces hasta el día de hoy sk'an chanel ma' ti va'i relación estudio un ti flujone. Sk'an chanel un. Pero te chal un, ja' sbi inmundicia de la carne. Ahora Levíticos 20, verso 6. K'usi chalbotik te? Encantadores. Oy la también ley. K'usi ta utel ti va'i encantadore, que hace encantar. Ta bats'i k'op k'usi encantar. Ja' li tsvovimtas jnopbentike. O chvovimtasbik snopbenik buch'ue. Encantar. K'u xalik xka'ye, chch'aybat xch'ulel. Ts'ijil to chk'ot yu'un. Mu stak' a'yel k'u yelan cha'i ti xchi' el sk'opojele. Porque na'tik k'usi cholbat, k'usi albat. Ja' encantador. Xch'ayesobil xch'ulel. Pe mu me ja' nop ma' ti sole mi chibolim un mi xachie. Mo'oj. Mu'yuk buch'u chk'opoj ta bolimtasel tana le'e, encantamiento. Mi o xavil kota chon, k'alal xa chti'van ya'ye ti mi laj yo'on spasel encantare. Mu xa bak' ek'e, mu me xvil tal ek', jech ite ts'ijil xk'ot. Ja' encantamiento tana taj une. Entonces li jech k'opoj li nopem xka'itik yalel li encantamiento. Jlom chale ja' li ak'chamele, ja' li mu brujoetike. Ja'ik li'e, ja' ono'ox un, ja' ono'ox ti encantamiento chak taj une, ti va' brujo une, hechicero une, ja' sbi ku'untik une. Ja' ono'ox, ja' no'ox sbi yane encantamiento. Bueno, por último une, Números 6. Desde el 1 te chal un. Xk'opoj ta nazareato. Palabra nazareo, ma'uk me nazareno. Mo'oj, nazareo. Quiere decir apartado. Sk'eloj sba. Mu sokes sba. Li palabra nazareo yu'un melel chich' ta muk' Kajvaltik. Tey ta Números 6, yoxibal slibro Moisés. Nazareoe, mu'yuk tsboj yisim. Mu'yuk tsboj sjol. Mu'yuk tslo' k'usuk no'ox sate'al. Mucho menos stak' slo' ali ts'usub. Entonces ep k'usi tey requisito ta nazareo. Lek van xu' xkaltik un a, pe taje naka poko' mantal jech. Pero palabra nazareo xlok' smelol apartado. Nazareo, dedicado. Nazareo yak'oj yo'nton tsk'el sba. Sk'eloj sba ta chopol. Mu skap sba ta k'usi chopol. Eso es la palabra nazareo. Entonces a pe taje chamixij chie. Entonces muk xa ta jk'el jbatik un cha'. Muk xa ta jch'ak jbatik ta chopol un cha'. Jpastik k'usi chopol batel ok'om cha'ej. Mo'oj. Oy k'usi xlok' smelol. Oy ya'yejal mi jpastik especificare. Pero mo'oj, yo creo que laj ka'ybetik sjam, laj ka'ybetik smelol. Li k'alal laj ko'nontike, li k'alal laj skoltaotik ti Jtotike. Unen akal laj kalbot oy 613 leyes. K'usitik un, unen akal laj kaltik k'usitike. Y nada más stak' to jmeltsantik lek, stak' to jlok'estik lek ma' tema jujutos, lek ta ich'el batel un. Pero ja' to k'al o buch'u sjulubtas vanone. Yepal ta jk'an chka'i chka'. K'usi taje, jtos ta jk'an ta jchan. Hasta que mi tituje. Jayibun k'ak'al yich'oj pa que jchantik los 613 especificado, jambil lek smelole. Jun to yepal, jujun inciso ba jchantik jujun kultoe. Quiere xbat van jabiluk pa que xtituj ma ti va'i 613 leyes. Malatik ti bal uk ava'ye. Malatik ti mu'yuk xchuk sba nopbene. Bel cha'bel k'usi manda Kajvaltik li k'alal Dios laj skoltaotike. Lekelal ta baxuk.